Tapi si nggaro aja. Kai ta'uwa, nggomi, si ka taho ni nggaro. Lampa ra. Tawa bie. Nenggo mula bicara. Lalo ba, sar sunan lagi. Nggomi. Gaga-gaga fare dou. Fare sehat pu ndai. Ka compo kanti sa, ta cili sanda me aja. Mai ra, ta be cili sanda e. Ta ake, ta ake, ntaru. Daripada eda ba dou. Sia na ro weli bune ita. Coba nggomi ake. Ro weli ini juta minta na nawa anto. Nggomi ake untuk imura. Kita ampun masak, ini cili sanda lagi. Sore. Bapak ma kapiki. Coba ini hari ya. Tadi kali ini, Cok. Nahu si sa'anu. Nahu, iya. Mai ra. Iya. Kirim, kirim lalo. Caru. Kabara putri. Iyo ra. Mai ra. Caru lampa, wa'a kani sanda. Taho ra. Caru. Cili ake kande de. Kare. Tapi ini, kalau orang paling betul. Aduh. Ini si mbo ara tolo. Lampa ra. Baby, lu kumpul aro. Tuh, sis mames, aro. Nggomi, tapa ke gunung tolo. Lenda, papa ti bade ku mani. Ira mantau sara'a, ina e. Tapa, tapa. Tolo ba miro. Iyo. Ida. Kalau ta uta ede, ro nahu do loko na. Taha ra mai. Au si wara nggomi na, ina. Lao pu ni roko. Bengke sampu oi putere. Meter pura. Ede sampu pingga na. Bengke aku. Ida. Dou pambeca na, ina. Tapi baby na onde. Tapi si baby onde aja. Mati badan. Ini teman mami usa kani. Nggomi. Ake gude. Ita, made de. Kalau iya, kanda, ita ma. Teman ngaha ja. Kalau sa wa'u mami. Capa na. Baho. Jadi keto. Tau keto ulu na. Wara sawa ke. Habis es, ala ja. Banget. Kalau ba wa'a ja. Ba wa'u sia ngaha ndai. Tahu lu kira dia keempat sih, dia itu. Mudah-mudahan lah, mama bu. Ya, tahu deh. Tapi udah. Mira, beberapa ja ngaha ndai. Mereka mai ra. Entah kagak. Itu kecil. Besar kagak? Tidak. Wara kampaja na. Mana? De, di ore kampaja na e. Ala na ba ongu tisa ja na. Kena sini sini. Ala, kado sabua. Kau dah kado sabua. De, mau pulang aja mai rujuk. Kado di sabua. Apa? De la panda ja e. Delapan ya. Ya, dua. Kita boleh. Nih. Ini ngomong kayak dou, dia pembarang. Cacari, sedih, sedih. Tolong, tolong, Mas. Ira, ada syukur dah. Angin dulu. Nah, emang sebulan. Ini apa nih, guys, itu? Desa. Mangi. Paja na ada. Toha na tona, we. Kenapa lah? Nah, coba sabua. Menunggu bere. Elu lalo. Pasi no nonton de ya. Nahu ba ca wa'u ya. Sampai dekat. Cedo na. Belok kan. Cedo de. Ede, ede, ede. Idai. Idai. Nanti aja. Wi'i kene de. Na kene e. Ngaha pu ake kene, ngaha pede de. Hanya ake aja. Kalau de, kalau de.